Ita ye, ye. Ogberin herọ, herọ. Okpohrokpo herọ, herọ. Eranvwe ẹghwa na eje aye herọ. Ogberin ọye kọ ọgbaghwanre usun eranvwe na eje. Okpohrokpo kọye diẹ ovie, ovie rẹ eranvwe re evun rẹ ogba eranvwe na, ọye ovie rayen ejobi. Ẹdẹ ọvo rhi vwo te, kọ họhọ nẹ owẹnvwe na, ọ ga nọ vwẹ evun rẹ ogba na. Okpohrokpo be mrẹ emu ria-a. Ko rhi se ekidiotọ rẹ eranvwe na eje, kọ ta kẹ aye, kọ vuẹ aye nẹ, asan o teri nana, wa riẹn nẹ mẹvwẹ yẹ ovie eranvwe vwẹ ogba na. Obo re me tare, ọye wa ke vwo ruẹ. Owẹnvwe vwẹ herọ na, kẹdẹ kẹdẹ, ke me ka reyọ eranvwe vuọvo ria vwẹ evun rẹ ogba na. Ivun ki rhi miovwi eranvwe eje, kene ena vwẹ ke ghwe re, obi oba vwẹ ke se ru ohwo nana, eranvwe nana, kene ọ ka ghene ria vwẹ re. Eranvwe na eje kọ họhọ ni vwere oka, uvweri, because kọ họhọ nẹ aye ghwẹ hẹrhẹ ughwu. But o emu vuọvo aye ke se ru okpohrokpo-o. So, okpohrokpo kọ ri eranvwe na kẹdẹ kẹdẹ, kẹdẹ kẹdẹ, kẹdẹ kẹdẹ, ko rhi te ọmọ rẹ ogberin. Ah, ogberin ki dia obọ ke gba, ki mavọ mi ke ru okpohrokpo wan na? Ke me ghene fọ te nene okpohrokpo ke ra riẹ eranvwe ogba na eje re, ko rio te asan dede, ko ọmọ mẹ kọye ọ be ka ria na, ke me ghene fọ? Ọmọ ri mi mrẹ evun vwiẹ na. Efian, me must guọnọ obo mi ke ruẹ okpohrokpo, ọ vwọ riẹn nẹ mẹvwẹ ọgbaghwanre. Ẹdẹ ọvo ko rhi te, ko rhi roro, iroro ọvo ko ghwa djẹ ro ẹwẹn, ko rhi se okpohrokpo. Okpohrokpo, okpohrokpo, biko yarhe o, ọgba ọvo ro ruẹ ogba ohwo na, a nẹ ọyen ovie rẹ eranvwe na eje. Wo de mrẹ eranvwe na, ọ je họhọ owẹ, a nẹ ọyen ovie rẹ eranvwe na eje, a nẹ ọyen tobọ Ọghẹnẹ rẹ eranvwe na eje evun rẹ ogba na. Ah, ivun ko rhi miovwi okpohrokpo dọ, ko rhi vrẹn, ọye oka eranvwe vọ, ọye rhi ogba mẹ, ogba ri mi suẹn, mẹvwẹ ọvo yẹ ovie ogba na eje, obo me tare ye vwo ruẹ, ọye eranvwe vọ? E must mrẹ eranvwe na, e ke hwe vwo chere okodo ria. Ka aye yanran, aye vwọ yanran, kọ vwọ kpare ogberin, ogberin kọ, ka aye yanran gọdọ, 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 gọdọ. Ogberin, e di te etiyin na, wa tiọn hwe, wọ tiọn hwe, ọ ka reyọ uvie na miẹn wẹn, gba nọ tobọ tare na. Ọ ta yanran, ka aye rhi te etiyin, ka aye rhi te asan okpabadi ọvo, okpurhie ode epha. Okpurhie ode na, ka aye mudia obenu ọkọkọ urhie na, kọ ogberin kọ vuẹ okpohrokpo ni, okpohrokpo, ohwo nana, ki gẹrẹ ohọre sini wo no ohwo na. So, ẹkpa eranvwe na, ọ ta nẹ ọye ovie eranvwe, ovie eranvwe jovwọ họ na, kọ rhe gẹrẹ ohọre. Ọ gẹrẹ ohọre ọ rhe vwọ mrẹ, kọ rhe mrẹ uhoho rẹ oma rọyen evun rẹ ame na. Wọ riẹn nẹ, ame di bu gangan ko biẹ, then wo di no oma wẹn evun rọye, ku wọ mrẹ uhoho wẹn. Uhoho na rẹ okpohrokpo mrẹre na, okpohrokpo ko ghini roro nẹ ọyena, ọye eranvwe na, ọ rọ yẹ guọnọ miẹ ọye uvie na. Ivun ko rhi miovwo, ah, okpohrokpo vwẹ vrẹn, ọ vwọ urhie tueghe, ẹhẹn, o se kere. Okpohrokpo ko manọ, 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 ko se ogberin, ogberin re obi, ko oya rhi muo eno, odiobọ ẹro ro vwiẹ ọye ọpha. Ogberin be kpahen kẹ-ẹ. Okpohrokpo manọ, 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 okpohrokpo ko rhi ghwu phiyọ evun rẹ ame. Eranvwe ichekọ eje ki rhi nyo okpohrokpo ghwu re, ah, ki rhe ghọghọ, ki gbe eha, ki gbe ekrebe eje, ki gbe eha, ki rhi gbe eha vrẹ ogberin rhe, ka aye rhe kpa ogberin kpenu. Ogberin, wọ davwere, eranvwe yu wo ruẹ, oki nonẹ yanran, ọ dia ọgbaghwanre ọvo yu wọ pha-a, ẹkẹvuọvo wẹwẹ yẹ ovie rẹ eranvwe evun rẹ ogba na ejobi. Wẹwẹ ma hanvwe, yẹ ẹkẹvuọvo jẹ owẹ wo ru ikpemu ride, wo ki se hwe okpohrokpo nẹ ohri avwanre na. Obi wo hwe re jovwo, wo bi ru ohwo nana o di ghwu jovwo, mane obọ ọ pha nana, ja rie ọmọ wẹn, kirobo ọ je ria avwanre, and ọ de ri emọ na eje nu, avwanre ini eranvwe vẹ esẹ eranvwe na ke ya bẹn arhere, but Ọghẹnẹ ru iruo nu wo, ku wo rhi ru iruo vwọ kẹ avwanre. O, ọgba na o ghwuro. Ka aye rhe su une ọvo: O ghwuro, ọgba na ghwuro, krẹ gidi. O ghwuro, ọgba na ghwuro, krẹ gidi, emọ ri baba, emọ ri nene, o ghwu nure, e gbe phiyọ, duru gẹgẹ yo, duru gẹgẹ. So, a vwo gbe eha, gbe eha na toba, ebrẹbe ka re nẹrhovwo vwọ kẹ ogberin, kpẹvwẹ ogberin mamọ, ka re se ogberin fia. Ko ogberin, wo de mrẹ ogberin, wo bi ke vughe ogberin-i. Ogberin, kọye sorọ ogberin vwọ diẹ eranvwe ọ ma ghwanre evun rẹ aghwa na eje. Asan ọ je pha na, kọye jẹ ovie eranvwe evun rẹ aghwa kugbe ogba eranvwe ejobi. Kọye sorọ, vwẹ kẹ ẹgba rẹ okpohrokpo vwori na eje, rọ reyọ vwo shenyẹ eranvwe ichekọ na. Ọ tobọ vwo ẹwẹn nẹ ughwu rọye etiọye na kọ vwọ cha-a, but ẹkẹvuọvo ko ghwu ughwu ri yanghan yanghan. Kidie nẹ ro ghwu ughwu ri yanghan yanghan? Fikiridie o vwo nẹ ẹgba rọye na, ẹgba ọfa o vwo nẹ ẹgba rọyen rọ-ọ. Kọye sorọ, asan avwanre epha na, obo wo vwo ẹgba te-e, wo jẹ ẹgba wẹn na ọ dia, vwẹ ẹgba wẹn na wian owian obo ri igho se vwo bru we rhe, vwẹ ẹgba wẹn na wian owian o se vwo nẹrhẹ oma vwerhe ihwo. Ọ dia wo vwo ẹgba na sinu wo vwo shenyẹ ihwo-o. Wo di vwo ẹgba, nu wo vwo ẹgba mamọ, ku wọ reyọ vwo shenyẹ ihwo, ẹdẹ Ọghẹnẹ ke shenyẹ wẹn. Ohwo vwo oka ẹgba tiọyen, o se ghwu omamọ ughwu-u. Ke etinẹ, ọye sorọ, etinẹ kọye mi di ke kuẹ osia mẹ na phiyọ. Urhobo wa do, kirobo wa riẹn mẹ phiyọ, mẹvwẹ yen ọmọtẹ ovwan, aye uwevwi orọvwe, oyono rẹ Urhobo, Christy Ọghẹnẹnyẹrhovwo Happy Igho Umukoro. A mrẹ ọke ẹsiẹfa o.